Čhavalen, ajde dosta više, ajde ko sojbe. Na. Ajde, ajde, ka vaćerav tumenđe paramiz. Jej! O Kham hem i Balval. Jek dive, o Kham hem i Balval lele te čhiven pe ko inati jek jekheja, koj tano pozoralo olendar. Dikheja li okole manuše tele? Vaćerđa i Balval e Khamese. Hajde te dikha koj amendar ka čhivel ole posigate te hulavi gunja. Nane problemi, počmin tu. Vaćerđa o Kham e Balvalaće. I Balval lelja hez hem phudinđa nakro manuš. Haričkase šaj hine te peravi olestar i gunja. I Balval dikhlja so hinela but bari šanse te peravi e manušesiri gunja, lelja pana jek hez te phudel. Akava drom pana pozorale hem pošudre. Ama so pobuter phudinđa i Balval, odova o manuš pobuter steginđa pikli gunja. I Balval čhindili hem lelja te dajini ari. Akana moklo redo. Vaćerđa o Kham hem lelja te ovel tato. Sar o Kham ulo tato, ađahar o tatipe hulislo natele, a hem o manuš lelja te znojinel pe. O manuš našti hine ićersalo ando but baro tatipe, hem kokri hularđa pikli gunja. O manuš čhivđa pikli gunja tali kak, hem đelo pe drumoja. I Balval mislinđa soj tani oj pozorali ando Kham, ama na čhivđa ki godi so o Kham šaj hem džandipaja te ovel zoralo. Lokhi rat, tata. Lokhi rat, me čhave, soven šukar.